Shutimi kan Heidi Inga. Ñukami tushupani Atipak Wayra tushuk kuytsakunawan. Alli chishi, ñuka shutimi kan Gisela Morales. Ñukami Atipak Wayra tushuk mashikunawan paktalla puripani. Alli puncha, ñuka shutimi kan Ana Guandinango, Atipak Wayra tushuk kuytsakunawanmi tushupani. Alli puncha, ñuka shutimi kan María Guandinango. Ñukami Atipak Wayra tushuk mashikunawan puripani. Buenas tardes, mi nombre es Aidé Morales. Buenas tardes. Buenas tardes. Mi nombre es Yuri Saúl Morales. Yo pertenezco al grupo de danza Atipak Wayra. Alli puncha mashikuna, ñukami kani Jenny Morales, Atipak Wayra tushuk mashikunawan paktalla puripani. Atipak Wayra tushuk mashikukunaka kallariparkanchikmi pichka wata kipa. Chay pachakukunapika kaparkanchik shuk pusak mashi tushukpurakukuna. Shinallata punchan puncha yallishpaka shuk shuk mashikukuna llukshiriparka llankaykunaman, yachakuykunaman, chayka grupo chinkariparkami, shuk chusku killakutaka chinkaripashkanka. Shinapash kutinllata kutin shuk shuk mashikukunata maskashpa katikramuparkanchik. Shinallata kay tushuykukunawanka kallariparkanchikmi mashikukunawan paktalla imakukunapipash yallina yuyaywan, paykunata kushichishpa, paykunawan shinallata imakumanpash paktalla yallina yuyaykunamanta. Y shinallata ansikarin charipashkanchik, shuk mashikukunapash kushilla chaskita charipashkanchik, chaykunamantami karin ashtawan katina yuyaykunapash charipashkanchik y shinallata ña ñawpaman katimupashkanchik kunankaman. Shinallata punta punta pachakukunapi rikushpaka, pichka wata washa rikushpaka kaparkanchik, imasha nikuparkani, pusak mashipurakuna. Chaykunawanka kallariparkanchik kay Atipak Wayra shutita churashpa. Shinallata, como shina nikuparkani, chusku killakuta chinkariparkanchik, pero chay shutikuta ama chinkachina yuyay, Atipak Wayra shutikutallata churashpaka kutin shuk mashipurakukunawan katipashkanchik. Shinallata chaypika kaparkanchik shuk 11 mashipurakukuna. Chaypika punta, ña chusku wata washa nikupasha chaytaka. Chay pachakukunapika chariparkanchik wampra tushuk mashikukunatapash, kimsapurakuta chariparkanchik, y shinallata kutin shuk warmi tushukkuna. Chaymanta shinallata na ashta katita ushaparkanchik ña grupo fijo laya, chayka shamuparkanchik tushushpa kutin shuk, kutin shuk llaktakukunapi, pero na ushayta chariparkanchik kunan pachapi shinalla yankata maymanpish shina chay mashipurakukunalla kutin shuk, kutin shukkunapi purita ña na ushayta chariparkanchik. Shinallata kutin shuktallata grupoka chinkariparka. Shinapash ñuka, shinallata kutin shuk mashi, ishkaypurakukunami ña pichka watakumantallata kay shina kashna tushuykunataka ñawpaman apash shamupashkanchik. Shina ansikarin ushayta charimantaka ña ñawpaman rikuk laya tikrashpapish shamukupashkani. Chayka kunankuka ña kutin ña grupo shina Atipak Wayra ña grupo pachaka katimunakupanchik pusak mashipurakukuna. Chaypillata uchapurakukunata charipanchik ishkaypurata. Kutin shuk uchakumi na ashta katiriyapan ña tukuy, tukuy presentacionkunaman niripanka, shinakukunaman casi na ushayta charipan. Paypash shinallata yachakuykunamantaka karupi kaparka. Y shinapash kunanka ña kaypi kaymantaka ña paykupash paktalla, paktalla purikupan. Shinallata kutin shuk uchakuta charipanchik, pay uchakuka tukuyman kumpapan. Y shinallata tukuylla mashi tushukpurakukunaka kapanchik, na kapanchikchu shuk karu llaktakunamanta, shuk kimilla llaktamanta ninkapallata na kapanchikchu. Kay llakta ukukumantallata kapanchik y orgullosamente San Pedro de Cotacachimanta kapanchik ñukanchik Atipak Wayra tushuk mashipurakukuna. Ñukanchikmi kanchik Atipak Wayra tushuk mashikuna.